K'aleen taq aweh, re' hin i Jeremías Enrique Chu Cacao. Hin aj ayu', re' rib'ihnaal nye'aab' Sacsamaní. Qajrikan chipaam i Purulhá, Baja Verapaz. Y chi je' wili, tinyuq'eej taq noq chi re' hoj neenqatiq naah choljiik wach i qaq'orb'al, ru'um noq i ajwaal wach chi qeh hoj noq i neenqatiq wach, ma' ne ta nqaq'eb' i qaq'orb'al re' aha' wilik i qahq'orik wii'. Re' hoj, hoj aj Poqomchi', ajwaal wach noq re' hoj neenqatiq naah i cholonik reh noq chi je' re' ma' ne ta nqaq'eb' i qaq'orb'al. Chi je' re' neenqacholej riij qaq'orb'al hoj jarub' i qahkan pan taq ju'jun chi cholonik, ne wo' nqak'uhtaaj re' nik' wach je' i q'orik pan qaq'orb'al eh ne wo' nqa'n i tz'ihb' pan qaq'orb'al. Tinyuq'eej wo' taq hat, i hat taq tuutb'ees, ajaab'ees, wi la' re' hat wilik taq aha'lak'uun pan taq apaat, nq'or chi je' wili noq chaq'or naq taq keh aha'lak'uun noq chi ne naq nkicholej on chi ne naq nkitiq wach q'orik nik' wach je' q'orik pan qaq'orb'al, ru'um noq ayu' chik pan taq cholb'al on pan taq nimaq wach cholb'al chik, ma' nq'orarik ta chik keh taqe ha'lak'uun. Ajwaal wach noq re' hat tuutb'ees, ajaab'ees, neenaq'or chaloq keh chipaam apaat re' aha' tikan noq chi re' q'orik on chi re' cholooj chi neenb'aan chi korik reh noq chi ma' ne taj nsahchik wach i qaq'orb'al re' aha' wilik kik'uhtaam kahnoq qeh taqe qamaam qak'een. Ntyoox taq aweh, jarub' i neqawilow taq, ru'um noq ayu' i hoj chi'kooj i chi cholonik, nqaq'or chi je' wili noq qatiq ta naq wach qacholb'al, ntyoox taq aweh jarub' taq ne kooj awilom. Suqkiil k'uxliis taq awuuk', xa la' naq'or reh Poqom ti mas nko'lej reh, wilik taqe k'ijolaq ko q'axab'eq kipoon tijinoq pan tinamit. Naq kik'uloq re' chik re' wilik cho ar nkik'am chaloq, ar nponik naah jumeh noq nritik'aa' q'ehb'ik riwa'riik qaq'orb'al. Re' hoj wilkooj ayu' rajlaal, rajlaal ntuhsach on npuch' paam chi kiwach re' hin, ru'um noq ma' nwaaj ta chi re' qaq'orb'al loq nenooj chi je' chi ma' je'. Xenq'or chi elih noq yosej taqe, q'otej ta pan q'ab' chikiij taqe ixib' reh i aj kamanoom reh qaq'orb'al. Re' nb'ihnaal i hin Rosa Amelia Uchka'al, ayu' kinkan chipaam ab'ixb'al Sacsamaní reh qatinamiit Purulhá, Baja Verapaz. Nin k'ahchi'kiin chi cholooj chi reh ponik chi aj k'uhtoom chi keh kok' ha'lak'uun. Re' kikan ku re' peet tijinik. Ku riman chi naqaq'orik pan qaq'orb'al eh ku riman wo' chi naqacholem qaq'orb'al eh ku riman wo' chi naqacholem rilariik wach qaq'orb'al chiwach huuj eh je' wo' ruuk' ritz'ihb'jiik. Nq'or taq aweh hat-taq wuch k'ijol ixoq, hat-taq jarub' ne ailwiik cho qeh chipaam taq ju'jun chi ilb'al ch'iich', nquy'eej noq chi re' taq hat ma' ne ta taq naq naq'eb' riloq'il qaq'orb'al eh ma' ne ta naq taq naq'eb' riloq'il qawii' reh ayu'. Qohkan naq ayu' qohwikooj chi riloq'oriik qaq'orb'al Poqom. Ntixej taq aweh hat-taq k'ijol ixoq on tuutb'ees, ajaab'ees, hat-taq jarub' ne ailwiik qeh chipaam q'orb'al ch'iich' wili. Re' wili xinq'or chi riij taqe qaq'orb'al, ma' qasach wach, qayeew la' pa riman qaq'orb'al, ntyoox taq aweh.